Beruk lagi, beruk belum nyoan ko. Ho, beruk. Apo lagi kau, nemu kau terus. Mano-mano kau. Pasar kau, pekan kau. Kau gawe kau siko. Ambo jago buah. Iko buah ambo, jangan sampai orang ambil buah ambo ko. Buah apo? Iko buah beluluk. Tapi iko masih mumbang iko. Kalau nyo lah besak ko, nah. Jangan kau pegang. Aku bo pegang nyo. Pegang buah orang, kau nak pegang apo maksud kau? Jangan pegang-pegang buah orang. Ado aturannyo megang. Sentuh kau iko, ha, ganti rugi. Apo namo buah tu? Buah beluluk. Jangan ado nyentuh. Kalau nyentuh buah beluluk ko, ha. Idak, nyo buah beluluk tu. Yo, dak tau buah-buahan kau iko. Ado di kulkas kau dak buah-buahan kau iko? Iko tu, kolang-kaling tu dak? Kolang-kaling tu lain lagi. Kalau kolang-kaling lah sampai di Jawo situ, namonyo kolang-kaling. Kalau masih di Lebong ko namonyo buah beluluk. Ha, kau udah tau ko buah beluluk. Weh, nak kau buah beluluk ko, ndak? Ndak banyak orang mau tu. Ha, gantinyo baju Lebaran ajo. Ya? Cak ndak kau, cak mano kau nak model? Apo ajo model, yang penting baju Lebaran ambo ijau cak iko pulo. Ado bintik-bintik cak iko, harus bentuknyo ko model beluluk ko, ya. Utang ambo dak ado lagi, utang kemarin lah selesai. Jangan kau pikir utang lagi, ya. Jadi cak beluluk tu. Ha, pikir cak beluluk ko. Berapo kau berani ambil iko? Biaso toke ambil ko 500 ribu ko. Ya. Ambo idak menang 500. Apo? 100. Walah, kau sombong kau, iko nak jugo 100. Dah banyak untung kau. Baiklah kalau kau nak, nak apo idak iko? Lah, berapo hargo iko? Iko lah 500, iko 500, bisa kau jual iko. Iko lah bisa bikin gulo, iko dak? Iyo, iko lah namo orang itu gulo buah beluluk iko. Kalau orang nanyo beli apo? Ado gulo, ado gulo apo? Gulo beluluk. Iko namonyo gulo beluluk. Nah, kalau di Jawo ko namonyo gulo merah, gulo aren. Jangan kau urus gulo-gulo, orang gulo lah segalo, kau urus iko dulu. Ambo lah. Apo, apo? Iko namonyo, iko ko upiah. Nah, iko ko bisa kalau kau duduk kau siko. Nah, iko praktek yo. Kau tarik ambo yo. Iyo, betul. Nah, kau tarik ambo. Nah, iko dah. Kau tarik yo. Kamu tarik cak itu. Bayar idak? Idak bayar, idak. Sembarangan kau nak buang ambo kau. Lah, ambo nak belok, nyo kan belok cai. Kau nak buang ambo di kolam. Nah, kau nak buang. Kau bagaimano urusan iko? Berarti nak kau urusan kamu kan? Iyolah. Model baju tu kau ndak samo nyo. Nyo kalau kau nak modelnyo gamis. Nah, iko ko berarti idak. Duo, cak iko. Modelnyo tu model kurta. Tunik. Kurta. Tunik, kurta tu. Kurta. Ya, sampai siko kan? Idak, sampai siko nutup iko. Lah nyo kau pendek, kalau orang iko tu tinggi tu sampai siko, namonyo tu tunik. Idak, iko kurta. Ngapo ambo beli kurta kemarin tu sampai siko? Kalau kutang, ndak siko. Coy, tunggu. Bagaimana ini urusannyo? Hah? Iyo, modelnyo cak mano? Sudah tu siko. Pokok kurta ajo, urusan iko ndak kau ambil ajo. Ya? Ambillah. Kapan iko baju? Ambo idak ado utang, idak. Bayar cash samo kau, bawa iko. Nah, kau kasih ambo baju Lebaran. Ngambil di rumah, kelak kau bawa iko, ambo tunggu di rumah. Yo. Yo. Yo, udahlah kau balik. Kapan? Kapan ajo. Kapan-kapan? Yo. Pokok Lebaran ambo. Idak kau paso, ah. Paso ambo. Tengok ambo. Apo nak kau jamat telung ado ambo? Hah? Yang ambo ado jugo dulu. Woi, kau nak ambo jamat telung. Ado buah jamat telung. Yo, jamat telung ambo ko. Akhirnya dapat baju lagi dengan dia. Hoi, ayo sini dulu. Apo? Ambo lupo. Apo lagi? Nambah satu lagi baju iko. Anak ambo satu, ya. Hargonyo? Iyo. Yang iko bae, standar ajo. Pokoknyo iko. Kalau nyo, sebenarnyo lah, ambo lah malas berurusan cek kau lagi. Baru ambo ingat. Cek kau tu lah ruwet, orang ruwet. Idak pernah beruwet. Oh, urusan apo? Ruwet nian cek kau tu. Weh, ruwet-ruwet nian. Bayar utangnyo ruwet. Kau ngambiknyo kau idaknyo kau ruwet. Tapi bayar utang kau ruwet. Tapi kali iko kan ambo idak ngutang urusan ambo. Urusan ambo kan ganti ko, kau ambil ko, kau kasih ambo baju. Dak ado urusan utang kan? Nah, urusan apo? Kelak tu kau minta duit nak ngutang, kau nak jual itu. Kau ko lah viral, kau lah ruwet, orangnyo tu ruwet. Dia nak mau lagi tahu kau ruwet. Pulo kau ruwet, ruwet. Pokoknya ambo idak nak berurusan cek kau lagi. Ngapo? Lah kau ruwet. Pokoknya sampai mati ambo idak ndak berurusan cek kau lagi. Sampai kucing betanduk, ambo idak ndak, pokoknya ambo idak berurusan cek kau lagi sampai mati. Itulah intinyo yo. Idak ndak berurusan, jangan kau sombong yo. Ngapo? Kau kelak kau idak ndak berurusan cek ambo, belum tentu yang sedang berurusan kau ke yang kini ko nak ngurus kau kelak. Jangan-jangan kau kelak mati, siapo bawa geringgo kau dari masjid situ? Kalau dak ado, ambo lah yang bawa. Siapo kau nak minjam kain? Nak dak ado kain panjang kau, siapo yang bawa kain panjang kau? Ambo yang bawa dari rumah ambo. Nah, jangan kau sombong, belum tentu nasib kau cak iko terus. Nah, kau mati tiba-tiba, kelak cak mano? Kau lah pintar ceramah ambo, idup kau batu, dak usahlah ceramahkan ambo. Ambo kalau orang idak ndak ngubur ambo, bakar, buang ke sungai situ. Dak usahlah kau ceramahkan ambo. Pokoknya ambo idak ndak berurusan cek kau lagi. Bukan masalah itu. Kau tu jangan sombong lagi sini. Ambo dak ado urusan lagi cek kau. Lah, iyo, ambo sombong. Kalau ambo misalnyo iko ado gawe, ambo upah orang galonyo, ambo bayar galonyo, mati bayar. Oh, idak ke habis kebayar, ke banyak duit kau, emang bisa duit kau yang bawa kau ke cium tanah tu yang lapak, idak bisa orang bawa. Bayar ambo orang tu bawa. Orang kayo, kawan kau orang kayo dak ndak nyo, pasti orang miskin tulah. Ha, ambo mentang ambo utang ke kau, miskin, ha. Kau kayo, idak ndak ikut urusan ambo. Orang miskin tulah yang nyangkul ado tanah kau tu, tanah tempat nak ado tanah. Cak iko nah kau. Cak iko orang masuk kau dalam kubur tu. Nah, kau iko. Nah, itulah, kau tu orang miskin, jangan nasihati orang kayo. Nasihat. Woi, nasihat tu bukan orang miskin, orang kayo harus ado nasihat itu. Nah, iko lah bentuknyo kalau kau masuk. Idak ado orang kayo nak megang tanah ko, jijiknyo. Ha, orang miskin, orang miskin lah biaso. Nyo nyangkul, nyo megang tanah ko. Nak kau di bawah. Oh, biarlah, idak ambo mampu. Sampai situ ambo mikir tidak mampu. Emang kau dak bepikir? Kau. Kenapa ambo yang baik, kau yang bayar? Kenapa ambo yang baik, kau yang bayar? Kau yang diingat. Oh, inilah nyo miskin, mentang-mentangnyo kininyo kayo, belum tentu besoknyo, miskin nyo besok. Ha, kalau nyo miskin besok, jangan dak bekawan. Ya. Mikir-mikir, sekaya-kayanya tidak akan bisa mengubur dirinya sendiri. Pasti orang lain.